Accento, quarta parte. L'accento è obbligatorio quando aperto, grave, avèrt. Nelle parole tronche terminanti con vocale, esempio: cità, duè, durmì, paltò, virtù. Nelle parole piane milanesi che corrispondono a parole sdrucciole italiane, esempio: sèdes, pòmes. Su tutte le E toniche aperte, esempio: pèl, mèt, insèma, vèrmen, mèssa. Su tutte le O toniche aperte, esempio: ciòt, bòt, dòm, òm. Nelle parole sdrucciole o bisdrucciole, esempio: nètela, nèteghela, neteghela. Sentite la differenza senza avere messo l'accento.